So, 2 kilometer group A, 2 kilometer group C, you know, Attack! No, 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 not dog, not dog, not dog. Not dog. No, no, no. Red, red. Action, action. Again, somebody was there. What?